Oke. Ulang ya. Dari rumah, Pak. Jelas kau ni ngomong. Dari rumah mana kau tu? Jelas ngomong kau. Tinggal di mana kau? Sukawinatan, Pak. Di mana, warung apa? Warung sekolahan. Warung sekolahan, mau dekat. Cak mano cara kau galak ngambil motor tu? Kau pepet korban atau kau ini motor tu motor ditinggal kau? Kau leter T kau ni ya. Hah? Motor di halaman, Pak. Ya, cak mana cara kau ngambil? Kau leter T? Pakai apo kau? Metiknyo pakai apo? Pakai apo? Apa? Pakai apa? Metiknya pakai apa? Kunci leter T, Pak. Cak mana caranya? Oh, ojek yang galak ngertinyo, Pak. Ai, kau bae, dak usah ngomong wong. Tidak, aku. Dari tadi. Kau apa? Kau apa? Aku mau motor. Kau mau apa? Kau inget? Ada lah. Jelas. Betul. Kira-kira. Lah berapa kali, Kak? Kau ini tadi, ai, ngomong tahu. Sekali. Eh, oi. Sekali yang ketahuan. Sekali aku ngerti. Ah, berapo kali ngembeknyo? Ya. Hah? Berapa kali? Aku baru dua kali melok. Di mano bae? Di Kampung Baru samo di Waduk Buyut. Kapan itu waktunya? Kalau yang di Kampung Baru lah sekitar Iseng kau ni. minggu yang lewat. Sekarang motornyo ke mano? Ada, Pak. Ada, Bu. Bila kamu jual? Belum. Ada yang mau jual? Belum dijual. Gawe kamu apo sehari-hari? Iseng ni. Cari burukan. Ini ngapo pakai baju Gojek ni, ngapo? Aku, Pak, ini punya kawan, Pak. Aku. Lagi ngojek? Lagi ngojek dak? Ini punya kawan. Kamu ngojek dak? Tidak. Jadi apa gawe selain maling? Cari burukan. Di mana bae? Keliling, Pak. Wilayah mana? Ya, Pak, ini, Pak. Hah? Dede, Dede. Ditangkap pas lagi ngapo? Ditangkap pas lagi bemotor, Pak. Pas lagi bemotor. Begal juga dak? Tidak. Eh, nyabu ya? Tidak. Tidak pakai, pakai. Nyabu dak? Pakai. Nyabu berapo lamo? Berapa sabu kan? Mana sabunya? Mana sabunya? Baru nyampe aku. Dia ada sabunya kan? Nyabu. Eh, dak bohong. Benar kau ngomong. Ya. Allah, bukan aku sabunyo. Iya, tapi kamu nyabu kan? Turun. Iya. Slot dak? Slot. Eh, eh. Memang kau tidak nyabu, tapi BB itu dapat di. Nah. Bukan, Pak, aku dak kacip. BB tadi. Tadi ini. Aku nyabu. Nah, tadi ngomongin kau. Mati nambah ketemu. Yang di Rambang dapat motor apa kau? Rambang mana, Pak? Rambang. Rambang itu, bukan, ini Percetakan Rambang. Kampung Baru. Di Rambang dapat apo? Kampung Baru, dak tahu, Pak, nama jalannya. Rambang. Rambang. Dak tahu aku kalau Rambang di mana. Di mana itu, Pak? Sekip, Sekip, Sekip. Sekip. Iya. Waduk Buyut aku, Pak. London, tahu dak kau Rambang? Dak. Waduk Buyut aku, men Rambang dak tahu aku tempatnya. Di Sekip. Dekat hotel. Belakang Hotel Aston. Mana kau diajak? Dekat Aston. Ya kau tu lah. Berapa ikut kawan kamu beraksi? Kau nyabu? Apa? Tadi ngomong dak nyabu. Baru nak nyabu tadi. Lucu kan nih? Belum sampai lagi. Dua kali berarti uji kamu, eh. Kak, berapa kali? Serius aku. Jangan lupa subscribe, share, comment, dan like ya.